Or yawmuiq ghaq-or, ngar ghaq nuigaq pir-awr nae lar ngae, nawr geuf de, sanqmaq maqbaw jawr ler, ngar de yawdzer dzer mawr, nawr ghaq toeqhaw zaqkhaq khaq baw jawr-eu paq nga-aer. Meurma, meurma miqdav, meurma, meurma miqdav, meurtaq-euq zaqdaq-anr maqgaq-eu ler lar. Meurtaq zaqdaq lawq nar, meurtaq zaqdaq lawq nar, meurma-euq miqdav-anr gaq-awr jawr-eu ma. Nawq-anr gaq-eu shirler khawf-iq maqngaer ler nya. Nar, heughaq nar, aqyawf nar jeq myanq laer kur-aq, aqbur khoerghaq de, meuq heu jeq dmr jawr-eu, heupav oe-aer pe car le-a, pe car le-a. เขารู้ไหมพ่อว่าเพลงนี้คือน่าจะเขียนให้กับเขา พ่อคิดว่าเขาน่าจะรู้ไหมหรือว่า รู้ รู้ด้วย เพราะว่า เพราะเอาเทปไปมอบให้เขาด้วย โอ้โห น้องโผล่มาแล้วล่ะ เออ น้องโผล่มาแล้วล่ะ แล้วคราวนี้พ่อไปเมืองลาวเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเนาะ ดันไปเจอเขา เขาจำพ่อได้ไง แต่พ่อจำเขาไม่ได้ Aqdoq, aqbur noeqtaq nya ma lor laer, coeq-anr laf-awr nae, noeqtaq nya, jeq myanq ma lor laer, noeqtaq nya ma, aqbur noeqtaq nya ma, เขามีลูกสามคนแล้วไง สวย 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 ตอนนั้นยังไม่มี เขายังไม่มีสามี ก็ไม่มี มันเป็นสาวรุ่นอยู่ไง อ๋อ เทปอะ เพราะตอนนั้นเป็นเทปคาสเซ็ตไง ไม ่ใช่ซีดีไง เออ เฮ้ย น้องบินไหนแล้วมาดีแล้ว บินไหนมา คือมาเจอกันอีกทีนึงก็อย่างเงี้ย จริงๆแล้วพ่อจะแต่งแบบนี้นะ Jeq myanq mae lawr, zawr ma-aer muiq-eu laer car laer ghae beu. Arjeq dzeur nya laer noeq nae, nawr ghaq mae lawr, zawr ma-aer muiq-eu. Aqdov li ha-iq laer kur-awr lawr, aqbawr li ha-iq ma kur ni, ngaq tser ma khawf laf siq, ngaq tser ma khawf laf siq, aqdov kur-awq, aqbawr ma kur ni. Aqbawr li ha-iq nar, ฉายา nar, คือพ่อเป็นคนตั้งเนาะ maqmar ni tov lof taef laer taef mir nae-a, คืออย่างนี้ ha laer ya ghae-a, ทำไมต้องใช้ชื่อสิ่งเหล่านี้ aqcawq-anr saqduq huq-eu yabi ghae ler-a. Aqbawr li ha-iq laer aernar bisiq nya laer lawr, aer tov ghae-a. Nar, ต่อมาก็คือว่า aqdov kur-awq, aqbawr taqkur laer taef paq nya laer par pyeuf-a nga-awr garkawv nar lawr. Yawqha nae aertaq-euq khawf ni-a lawr-iq tov ya ghae-a. Nar, aqdov li ha-iq laer kur-awq lawr nae ฟังให้ดีนะ Nawr, ha laer, ha laer ya ghae-a, dawqcar bof teu nar คือ เวลาเราร้องไปเนี่ย เขาเรียกว่า ท่อนส่ง คือส่งไปอะ แล้วเอาอะไรมารับ ไม่ใช่สะเปะสะปะ ไม่ใช่อย่างนี้นะ ไม่ใช่ aqgeu gar-awq yurlaf nae dawq-anr-eu laer tov maqnga. Dawqcar ni tov ma วิเคราะห์ คำเนี่ยต้องมาวิเคราะห์อีกทีนึง วิเคราะห์ว่า มันใช้ได้เปล่าวะ tiqpov nar, aer maqngeur nya le, nar, par-aer, par car haw, maqngeur nya le laer, ngeur gar nae maqngeur lawr, ngeur gar nae maqngeur, ngeur gar nae maqngeur, เพราะว่ามันไม่ใช่ไง Nar, nawq tsawrmawf ghae, nawq tsawrmawf nar, gawr maeqtsoeq tmr mur guq guq jawr nga, nar ngar car nga, tov car nae maqngeur nya maqngeur laer, คือไม่เข้าหูแล้วไง Aqyawf khoerdawq nar, khoerdawq ma-iq bi tae lar-eu de, ความหมายเดียวกันนะ aqgeu maqya yur nya laer tov ya ja. Gar saqmaq kawq mr myawf mr nga, mr myawf mr nar, miqzaq maqbaw siq. Ngaq nan ngae nan laer, วันศุกร์ ngae nan lawr, sanqbof dzaw yaq-eu gawr teugar ni kur-anr sanqbof dzaw yaq lawr. Ghofle nar, nar tiqkawv lof ghofle mirnae, narhaq-iq ngaq naeq-aer ghofle ma laer, lokeu dziq lar-awq laer, nar maqdziq lar-aer-a, aqyawf garma shanr ghoflar ma laer lawr. Nar, dawqcar bof khawf nga teubeu laer par noeq lar nae lawr. Teugar ni kawr-euq hawher-anr nae ba saeq-anr cav-ir le keuv armawr kaq laer noeq nar ghaq nawr, ngaq kirlof kaq taef-a. Nar gawr-aer nar, aryamq mq civ tawq lawr, arbof dzaw-awr ghofler-eu can ngae, miqcawq tiqbae shir-awr nae, tiqkawv lof-aer garma-anr can mae, lokeu-anr dziqlar kur ngae laer carcar ghofler nga. Khoerlof-aer noeqnoeq-aer carcar ghofler nga. Boftaq nae jav-eu kharlof-aer de, khoerlof ghae-a tiqjawr-aer maqnoeq haw gaq lawr. Saeq-anr cav-aer of keuvle nar, pawv laer carjir nga. Carjir nae carnya shaw nga. Aqyawf ngaejawr naeq lawr. Aqjeq za-awr nae uqma teulof-aer huiqlar laer car teu mq lawr. Ngar khoergawr lormir-anr dziqler ngae, jeqhaq nae lormir nae aqpeuq par ir, aqbur tiq ghaq zaqpiq nae jawr-a. Garkawv teukawv jir-euq dawqshar bof nya par nga teupeuq laer, dawqshar shar nya par nga laer noeq-a. Nar ir nar laer, heupav gardzer jawr taq nae manrmanr can-iq, aqjeq za-awr nae uqma teulof-aer huiqlar, meuq-anr jawr-ir taf nar, uqma dui lawq-aer uvlar-awr jawr mae. Zaqkuir dzaq-eu tiqjawr-ir maqbyaer-eu ler la, ngaq ghaq zawr ma-aer zanqler nya, arnav-iq maqdir kuir la. Uvlar-awr jawr-eu ghae tiqkhaeq khawf lavshawr mae, nawq-eu uqma paw ghae, aqjeq mirnae huiqlar saef la. Zaqkuir dzaq-awr nae smr-eu paq nga dur-eu-aq, noeq-eu lof-aer maqngeur lawr nga, mawrlan-aer myawq-anr jawr nga laer lawr-iq. Heupav tanqtaeq taq nae ngar manrmanr can gar, heugar nuir-eu ghaq hawhaw-aer aqjeq manr nga ler teu laer, aqpeuq par irkeuv nar heupe carjir nga. Haeq, khoerlof ghae-iq, shirgar maqguv mawq-ir gar guv nya laer laer-awq nga lawr. Shirgar maqguv mawq-ir gar guv nya, aqkhof khawf lar shawr nar, aqcawq aqbawr kur nga. Arlor arlor, aqjeq lof-aer janrpaq maqnga, maqmawq-ir laer dur-eu-aq, aqkhof khawf lar shawr nae. Aqkhof-anr paftawf heu arcav jav mae la, aqgeu tiqgar anr la, ngar ghae tiqcav zeur ma. Aqkhof bi khawf-eu yawsanr aqgar jawr la, paftawf-awr nae bi shaq, ngaq ha mawq-ir gar guv nya. Aqkhof bi khawf-eu ghaq-eu yawsanr jawr lawnmr-aq, paftawf paq-aer ghae nya laer. Nar khoermirnae aqcawq aqjox noeq nga nar, haer, aqjox noeqdov-aq le teu. Heu hmq-anr nuima tmq lar nya. Aqjox noeqdov nga-iq teu. Aqnar tiqpov nar, ngar aqjox noeqdov-aq le heu. Yawqha yawqha de, khoerlof pyeuflar. Ngar aqjox noeqdov-aq le. Car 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 nar yawqha tiq ghaq taef lawr. สุดยอดเลยเว้ย yawqha taef lawr. Khoerlof dov-a nga lawr. สุดยอดเว้ย มันคิดได้ไงวะ. Teulof pyeuf-a tiqpov nav lawr tiqpyaeq nav-iq. Teugar tiqbymr bof-iq, ngaq-anr gaq nar daeq maq tiqtsanr jav ma laer aqnyir li ma nae bi shar-iq. Arsaq saq ngae lawr. Nyiq ghaq-euq guiqlanq baqda, aqli li ma, bawr nae jawr ma laer. Khoerlof tiqdawq par bof-aer nar, maqngeur ler paq nya le ha laer. Nyiq ghaq-euq guiqlanq uqdur, aqli arbur, bawr nae jawr ma laer khoerlof bof nga. Nyiq dawq bof nga. Aqgeu dawq geuf par ghae nya nawq nae narhaq-eu laer, zaqmiqzaq-anr narhaq nga. Nyiq ghaq-euq guiqlanq baqda, aqli li ma, bi tsaqler laer lawr. Dawq yur bi tsaqler nga, myawqkhanq-anr cawv nga nae. Nyiq ghaq-euq guiqlanq baqda, aqli li ma, bawr nae jawr ma laer aer haw-eu. Nyiq ghaq-euq guiqlanq uqdur, aqli arbur, bawr nae jawr ma. Arnar zaqmiqzaq aernar, arteu dawq tsaqler dzaeq nya. Aqli arbur baw kuv taq-euq mirnae, aernar khoer geuf-a. Nyiq jeq sor nae janrdov le, aqyawf dm tiv ghae janrnya mirnae lawr. Hawqdzaq dzaq ngae noeqdov lar nar, hawqsiq myavni nawq-anr gaq nya. Ircuf dawr ngae noeqdov lar-eu, uiqdzuiq myavni nawq-anr gaq nya. Daqlawq sheuqjir ngaq-anr tiq ghaq, ghawqshaq ghawqma shaq laer mir-a. Ngaq nae nawq-anr gaq-eu, nuigaq nuima lafkhoer myanr nya. Aqmuiq miqlof-anr gaq-eu nuigaq, siqkhaq dzaq-awr nae maqbyov-ir nya. Nyiq ghaq gaq-eu nuima lawr nar-aq, khofshuif dovle-awr oermr bar ma. Nuinoeq lof-aer tsaq lawr nar beu, aqyuif baw ngae arbur geuf ma. Poeqlawq dawq oer daq-eu dawqdaq, zaqmiq hubaw sursar mae jer. Aqdui aqkaq nar, zaqmiq hubaw sursar laer, zaqyo hubaw surmuiq laer aer taq. Khoermirnae, dawqdaq-aer yabi anr ler-a. Nawq-anr gaq-eu nuigaq heu, nuima lafkhoer myanq-eu teu lawr. Siqkhaq dzaq-awr nae maqdzaq byov nya nya laer. Ngaq-euq miqzaq yawdoer laer bof teu mq nar, ngaq zaqmiqzaq-anr aerlef nar, ngaq zaqmiqzaq teu-aq, bym duidui tiq ghaq, aqgeujeq mr ler-euq khawf ni-aq, aqlaf-anr myanq nga lawr, laf-anr myanq laer aer tmr. Miqzaq yawdoer laer, heu mq nar aqjox noeq nga nar, ngar aqgar gar mur-ir ngae tiq ghaq nar, khaqdzerzaq tur-awr nae aqjeq mr mr jawr ngae, yuf yuf-aer, khaqdzerzaq-anr hawjeq ghae lawr laer aer jawr-eu tiqdeuq nar jawr-a. Tov ghae teu khawf ni-aq, bofdov paq dur nga laer par noeq-a nga lawr. Aqjeq mirnae ngaq-euq miqzaq yawdoer doer ma laer aqjeq mirnae tov lof par car-euq nga heu mq nar lawr. Ngaq-euq miqzaq-anr maqaer nar, aqcawq miqzaq-anr maqaer nya. Nawq-euq miqzaq yawdoer nga lawr laer tov lof maqbof nya de. Nawr jeq aer-eu cawq miqzaq-anr laer aer nga. Nawq-euq miqzaq yawdoer nga jeq aer-eu nawr laer bi aer laer ma lawr. Aernar heulof ya ghae-a. Dawqcar aer-eu teu nar lawr, marmarni ghae gar taef-aer, marmarni ghae-aer jeq taef-aer maqya bof-a. Dawqcar-euq garkawv-a de laer bisiq nya mawf nya. Ngaq miqzaq yawdoer nga laer aer-eu teu nar, yawdoer marmarni doer gar aer-eu maqngeur nga lawr. Dawqcar bymr aqyawf tiqjeq taef-aer bi gaq saq-aer, heulof-aer bof nya tmr. Yaerghanr-anr le shawr nar lawrbaq huiq gar, ngaq-euq miqzaq baqbu-ir ma. Ngaq-euq miqzaq yawdoer doer ma. Ngaq-euq miqzaq yawdoer doer ma. Siqnya lawnmr-aq ngar ghae maqpar laf ma. Mqshawq byalar shawr nar, yufzar-anr yuf gar parya kur tur. Turmaeq laer par hawngae, nuirgawq sheu-awr miqzaq tsawqbur-anr par dzur. Uqduq sarkanr banqza-ir pawqtsanr yur-awr nae tiqjawr-iq maqkav jur. Myavduq puf-ir ghofdov lar, myavkhanq-anr haw nar tiqjawr-iq maqpuf bur. Ngaq nae hawq ciq mr taq-euq saflar ngae keuv hawq caer-iq maqpar pyur. Ghawqnyoer janr-awq laer khaer-euq ghae, yaruv paef-awr nae lur-euq ghae par lur kur. Dawqmaeq arcuiv maeq nar, myavkhanq ghawrnav-anr daef nya laer par dur. Ngaq-euq miqzaq lofdoer-eu mirkhanq-anr pov khawf-iq maqpar jawrdur-aer nar, aqyawf tiq hmq taef-aer gaqtsaq nga. Dur zur byur laer lawr, lof bi gaqtsaq le. Dawqcar ngaq nae bof-eu dawqcar heu nar, yawhmq navluf yawqha nuima-anr tsaq mir-a laer heulof noeqluf-ir. Iqbof saerlaer noeq-awr nae bof-eu maqngeur mirnae lawr. Aqcawq yabi narhaq-anr heu-aq, khoermirnae yawkhav-aer sharnoeq-a. Yawqdeuq yawqlawnmr aqjox noeq maqsiq lawr. Ngar tiqbymr jav-ir. Dawqcar heu bymr aqjox-anr noeq nae bof-aq le ngar heu laer noeq-eu tiqbymr jav-ir. Aqmyan teudawq ngaeqdov lar nar, dawqcar-anr ngaeqdov lar nar, khoermq taef-aer noeqdov lar. Yawqmr yawq-anr maqnoeqdov-a. Yawqmr yawq-aq, aqcawq byawq-eu, aqcawq narhaq mawf dzaeq-eu khawf jav jeq nga lawr. Aerkhawf-iq, ngar aer-eu heu hmq-aq, aqcawq yawkhav narhaq mawf dzaeq-eu laer maqngeur jeq-a. Ngaq nae car-euq ghae maqngeur. Siqyaer artuq, artuq bawrcae guq nae bi car-iq ngaq nae bof-eu lawr. Laer bof-iq, Aqkaqzaq ma laer aqdui noeq-awr nae jawr ma laq. Danrtav jawr nae Aqkaqzaq-anr ghae ngae-eu paq. Aqdui Aqkaq teulof-aer ngae nar, Aqkaq tsawrmyanr ghae byov lar nga. Lar-awq yawkawr lar-awr, Aqkaqzaq yawkawr lar-awr, Aqkaq tsawrmyanr bi jav ma. Aqkaqzaq ma laer aqdui noeq-awr nae jawr-eu nar, aqdui-euq tsuif ler Aqkaqzaq-or de dzawgeuf yawq. Yawmuiq-aer noeqtaq Aqkaq tsuif taf, aqpoeq smrmir or nae guiqlanq. Aqdui yuirnyir maernmr cawq tiqkawv lof-aer laejae ma le Aqkaqzaq. Lar-awq yawkawr lar-awr, Aqkaqzaq yawkawr lar-awr, Aqkaq tsawrmyanr lavsav ma laer. Ngaq nae car-euq lof-aer, khoer noeqkeuv noeqkeuv-aer lavsav taq lawnmr-aq, armyan keuv khawf ni jav taef-a, jav law mir-a or-ir laer, ngar heubeu aqjox noeq-eu nae, aqjox noeqdov-eu nae bof laf le laer noeq-eu heu tiqbymr jav-ir. Heu pi nar, heu pi nar aqda, ghae ti-euq laftav nyae ciq-eu laftav maqcar haw-aq bu. Tiqgar-ir car nae maqbi gaq. Aqgeu tiqgar car-ir khawf lawr, maqcar nya nya. Heu pi maqcar nya mir-aer, maqcar nya nya or laer nymr-aq kar nmr carlaeq-ar nya laer noeqnoeq-aer maqcar-iq. Laer car taq-a. Aqcawq kawq sheuq nae yur-euq ma hmq jir bu-a lawr-iq. Maqdav khawf tsaq mae. Caer bymq maqbymq minav-aer uqma bymq lar shawr nga. Danrtav miqdaq tiq ghaq, myaqbi yadov saefle-eu nga le. Shaqjir dzaq-eu saqdeuf-eu zaqlar-eu nga le. Ngaq nae aer gaq maqgeuf, meuq-anr taef jawr-iq mawf-awr mae. Dawqcar maqcar minav-aer uqmaf byanlar shawr nae, noeqtaq-eu cawvjir shawr mae, teumirnae aqnyir yaqcaeq-eu nga le. Tsawrmyanr maqza euq leu yagheu nyae nga. Dawqcar-eu tsawrhaq geufmawf, aqnyir caeq-eu dawqkawq lavza-awr. Ghawq-iq ngae nan, nawr aqdanr tsof-eu lof-aer, kur ngae maqgaq-eu geuf geuf-aer, ngar ngae kur nar, nawr ngae irkaq. Iqnan keuvlar nawq-euq tsawrmyanr cawvdui dui nga. Dawqcar ghae maqcar minav-aer, zaqdaev le-awr nae, or shaqsaev le nga. Aqgeu tiq ghaq nawq-anr cawba lar-eu, heulof-aer janr ghae mirnae, teumirnae myavbi yadov-eu nga le. Taq-ir aer ngae, nawr ghae maqnar mawf-a. Dawqcar-eu tsawrhaq geufmawf, ovlar hawr nae aqnyir caelar nga.